We, alikuwa interview. Ntawa James Mbabu kuma Kalingene. Ankuatwo na kwithikira muno. Imonki yo atokere kuma thaa 2. Na yomba kwithia nyumba yonthe. Into bia mama o mwene kana ka kairire kuo. Biomba kuya bionthe, uti kindu turombire kwokoa kinya mbi. Endi nkuria antu ba wendi bwea ba mutetherie nontu kinya nguo uti aroire kinya imwe. Kinya mbi uti bia araitire o bura akari. Inkweri, inkuromba mheshimiwa wetu Mpuru wa Buri na timu ingi berie gukumira kenda bona babotethia mama u. Ka twina kwithikira nturene yetu au, nontu bwa mantu aria atwirire utuku, kintu thaa 2. Oi, Murungu. Unina wa mwana uria nyumba yake ayere, arakogorete au, atia mwana nyumba, aeta kunyua chai kwa mami oke ara, akiya mwana, atirima nyumba ikwata monki, bakeire kunkuma nyumba bokwa mwana, kubatema guciumia umwe kwa nontu bambwire, mba monki uria ari unkuma nyumba, na mwana o arari na kaana kau gake geka mbere, arari akabiashara gake kararita au, naendagia twinto twake. Na into bionthe birayire kuuma kabiashara, nguo ciake, mwana, uti bintu turethia kokwa. So, itukuromba kinya antu ari ba wendi bubwega, bara baigitwe kiriro kiki, tutukathia antu ba Kalingene, bara bambike kona bara batethia mwana u, nontu ba kinya biashara ira arita, na mwana ura akuite mwanka thaini, nontu uti birokwera buru. Itwarigire borisi thimu utuku, beya, na bayukia mwana betanwe, uu nu arere mwithune, turere umuchoa, irukiriro iria eya. Na itukua i mantu a Mwathani u yakarikire. Tutamea kiini kia monki mwanka thaa ii, lakini uti ibu turokwere nyumba kinya mbi. Nyumba kinya mbi.